Sha mimi u ya gba or Tiv yan lu a akaa na una er idya ga yô. Or Tiv yan lu a kwagh ugen la er biu. Or Tiv lu a kwagh ugen la er megh. Man megh jim ya mimi mimi. Megh yan ku ye yo hita ti he. Ende na megh yan ku er kwagh er we kwase na u za ha iyol cii man u kera ngu maren ga yô, megh kôr we, gba bughun mba ve yav a we hii kôngo u kera buru. Doo maa ga. Confession u nende na eren ki church, i kiri yen ne, yan u tôô ma ha ikya. U lu di te we ka ya gba yav a mo. Ka ya yav a mo. I ka gba yav a mo. I ka gba yav a mo. U maa ga. Na di lu, na yav a we va i tar, we lu kaa, kaa, kaa la yô. Kpa yange megh ku kôr u sha shighe u maren madan, u ngu yilan mba ve yav a we. Puhano. U yila. Nende da eren confession sha iyange i Sati ki iyou ne, yan u er ha ikya i er kinde. Hii nya ki i ne fa or Tiv ga. Tiriri kpa or Tiv na. Yan lu a megh na kwase ya na va no ta na fa ye. A lu a mo he. Ngu ya na ba ka ya hiji ne kaa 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 ya megh kôron. Ka nya i we va lu pastor her u lu nôngon a idya her ken iwenge ne? U lu ortamen u lu fan ityô u den kasev mba ken church memen ga ne. Ka nya i u lu a wan wou ken atsam ne? Zenge mba akaa yan ve lu hi yangen sha ior a er idya ga yô. Bee her la ve, Tiv yan lu a kwagh ugen i yilan er biu. Inde na tômbo cii ve mi biu yô, a gba pe hanma kwase u nan lu hen tômbo la nan da na nyinya kase. Man aluer we nahan tsô u va ya ma or yav a we tsô za kase pe nyinya lu yam ne nyom a gwende pow ne takera. Akaa a Tiv yan ve lu keng, sha ci u kuran tar ve sha idya je ne. Megh man biu. Bee her la kera ve, Tiv lu a ikyôôr. Hanma ngô kwase u a de u yaven a ior yô, yan a tser wan ye kwase u nan hia la ikyôôr. Nenge, ne kera we ityou ga sha bum short. Ka we nenge wan kwase a hua bum short, we u nôngon a pe wan iyol you ne. Tiv yan ve tser ikyôôr, yan wan kwase a lu a ikondo shin iwenge ga. Yan er a ja va ikondo na shi ikum hen kawe. Kwagh u lu ken ijime ken cii a lu gbilin, man u tser inda a ja ne u za kasua. U yem er a ja u hii ikum hii kasua, kpa u gema u lu a gbôndo ikyôr sha iker. Ka kwagh u gomoro la nenge ikum you nu tutu nahan ve. A na amon yô, una hii ihundu kera a we sha wankwase ga. U bende wankwase, hii nya Tiv ve, we lu a gbôndo ikyôr sha iker je gomoro you pe. You pe, iwenge nyôngo ken we, shi nom ker de u tôngon we hause. Ka kwagh yan za hemen inya je. Akaa atar ne, lu wasen Tiv sha ci u di eren idya ga. U bee her la kera ve, Tiv yan ve lu a ivaan megh, ve zan ikôr. Aluer ivaan megh i ta anmgbian wou, man u yav un a kwase yô, u tsuan ashe sha or la shighe u ivaan megh i te un ga. Ka toro kpe ve kpe pe mo ôr ne, yan Tiv ve fe man ve nôngo ityav vev man ve lu pe ve lu ne ga ye. Lu kôr tsuan ashe sha anmgbian wou ga. Ivaan megh i te anmgbian wou, man u tsuan ashe sha nan je ngu kpen. Hegen, Tiv yan ve nôngo num sha mimi ve ga yô, i lu hi zege yam a, mba yaven ayol a ve bim, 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 bim. Ama agum ayol a gen je a degh degh. Ka kwagh ve er kwase ga, ka kwagh u kasev môm anmgbianev vev. Man mba kohol se akaa ken adua, shi mba hemen se akaa ken adua. Man inya Tiv ne, ka mimi u yan lu her sha ci u eren idya ga je la. U masen vihin ne shighe ga yô, or Tiv shi yan lu a kwagh ugen i yilan er kwav. Nde ne a we u lu u hia vea or yô, kwase u nan ka mpene. Tar la nan je mpene. Aluer tsô Zaka mi a da kende u ki ijo, yav a kwase u or kwav wou, saa u va a igo, or u hemban taven ken kwav la, nan tema igo la sha ijime, ngahar a bende shin inya ga, vea sôngo. Sha ci u da yav a kwase u or kwav ne. Ka mimi u yan lu hen ikôngo i ken ica ne. Aron ne, i Tiv yav lu a ma or u nan tese ve u nôngo ityav sha i mimi a lu her, shi ve va kure ken mimi la ga. Man se lu a pe se lu ne ga. Ityô yam sha u ôron ne kwagh ne, fa nen kwagh ne, ka mhii lu kwagh ga, ka mkur a er nena a lu kwagh.